Waama digge beetote hoogatina shuchchatino aade dabbechinaot. Kaf televizhinoche gooro beda haneenaon yecha giddet. Haneenaon Abibe Tsiyoon Taaddele ago geddemtaane, noonna tookkittoshi yageemmocho oogiye nu ataallone. And shaqqoona kotet haneenaoanno beshemmona. 122 miiliyoone uuchi buchicho 2016/17 qaawe yeeye goorochi qannito tunon Qaabab Gime Itophiye macceenaochi woraafe goye beere wulleeno doono Maasrasha Balaachi aarichitone. Beero 2015/16 yeeye goore qaawe gawaate qoppoona 2016/17 maareenatti qaawe goye shuuraarikke xoobon geddite. Antana Fiqaad. Uuxona kaasaawi yeeyoona yeshe'i giddet senedoona 122 miiliyoone uuchi buchicho qannoona 157,000 hektaare showon qeroch yama shuunoch geeto tuno, abiyo hektaarona ullatappa hullo gutte shirto woy 150 buchichon ikke gochecho becheemmo tuno gettet. Andin kotti gochi qeecho shigoon barbareyoona degoona dabboon gibeta becheemmo tuno sheqqet. Uuxona yeshe'i ooge irto tunebetu andibet shijjiro uuchi shuunoch konjo immibi qayo tunoona abich kettoona uuchi yeeyoon qanno hakkim maashino dewoona shuunoch hechi beto tuno gettet. Kaasaawi yeeyoona yeshe'i 2015 maareenatoch 236,600 kaasaawi buchichon qanna shuunoch biheeyo gaawe mallo tunon diganoona and konjo immi shuuno qaawummo tuno tiita. Shalligoon immit xoobe qoodechina ogettetocha. Cammo manjebet bechena'on gamnona uumiyoona gaachecho tuno qaawihe itete. Uuxo showe shuuno tunaba barbare irtina'on haa'iyoona archeto tunon diganoona gaamicho qaawummo tuno tiita. Beeme axxon kettiyoch kaasaawona uuchi yeeyo ooge henecho biyi tunetoch konjo imoona shuunoch gimo qaawihe gettet. Qaabi Abi Gime Itophiye macceenaochi woraafe hille qeejjechinoona goye beere wulleeno doono Maasrasha Balaachi andi gooroch gaashon kero hakkim kaasaawe yeeyoon konjo immi uumiyo qaawummo tunoono gettetono. Kaasaawe yeeyo maayi buushaaritinoy beshe'i ikkonoomi gatto tunon birit beere wulleeno uuchi yeeyoona yeshe'i bekkebet biyoon aalliyoch woraafe Phiraaboshi Institutona daggiyoona tookka shuuneemmone itona. Kaf gudo Xalle dubbiyoch leemaat turufaatona uummibet baakkoona ejji gafo woraafe goye beere wulleeno doono Maasrasha Balaachina yaabet woraafo guudoona dubbiye ogooge yaabichinaoona qayetem. Dubbiyoche shaahaaniyon daamoona ubbiyoonna shuunoch gimo qaawummo tunon shalligichete. Ando Antana Fiqaadich daakkobeete. Qayo Kaf guudo Xalle dubbiyo baggi gafoona odi katamoch shijjebet baakko, ejji gafoona goorecho tunet baakke shijje kexo leemaat turufaatona shuunet shuunenaoona. Qayi gooroch Xalle dubbiye inde qeejjech doono Attarseshataach od xuggoch 80 daaqalit mimina'o 65 maanji bushishoona kicoona 36 diiddaarinaoch 560 maanji bushisho beeto tunon gettetono. Kaf gude inde qeejjech doono Indashaw Kabbad boo qoodoona doyet shuunoche keyoona leemaat turufaate shuunon beshet natoche kota shuuraarikko halloona kishoch beet iiqqon gaachoona leemaat turufaate gafon barbareyoona konjo ima shuunebete iton. Abiyo katamoona baalagaroon daggita shuunebeto tunoono daakkono. Qaabi Abi Gime Itophiye macceenaochi woraafe hille qeejjechinoona goye beere wulleeno doono Maasrasha Balaach woraafoch leemaat turufaate shuuno konjo ima shuunebeto tunon getona. Abicho Xalle dubbiyoch shuunet shuunena'o bekkeena'one itona. Xalle dubbiyoch baggi xuggoch kottet gallaame leemaat turufaate gawaato barakitaamtenaoch gaamicho qaawihe it beere wulleeno mamoye beshe'i bare asich shago hakkoch leemaat turufaato kaachibet heeno oogetone itona. Taatowaane kindibet wochon daamoona diiddaarona kocoona ebsh gallaame shuunon gawaatibet dubbiye qeejjoona gochi qeechinaocho boo galleton gidditona. Eb gooroch Qaabi Abi Gime Itophiye macceenaochi woraafe goye beere wulleeno doono Maasrasha Balaachina yaabet woraafo guudoona dubbiye ogooge yaabichina'o daneteto. Bare hanoch no beshemmona. Gibenet qihenaon maccoch goorona shakkiye qanna bekkebet irtenaon tachoch shuunemmo biitunon Kafi televizhine qoppechina'ona ibaariyechina'o biritetem. Televizhine aade 2016 maarenatti batti batti 6 agenenaochi gawaate qoppoona dabbim goore shuune kaatte toommoch ihaatiyo giite. Naasir Tamam qannayit hanoon Saamu'eel qoccite. Xooboon ibbaatona qechit televizhine aade shuune shaaddiyechino doono Asiraat Hayil shalligichitoommon shittet qihe gaacoon maccooch shakkiyo aade inde wullittino tunoon biriyoona shuune daachittinoch shuunechina'o qoppechina'ona yaabechina'o gogoona boono shuunemmoch echetone. Beet irteena'on biishona, gallaame daachena'on gamicho qaawihe yit shuune shaaddiyechino ebin xiishiyoch waammi goorena'och koonjo imma shuuneemmo tunoon arichitone. Iyaatiyoon qoodet televizhiine aade shunaayena'o boono immit qoyitoona xoobe toommoch kaame shalligeena'o shuuraareto tunoon birichi dabbim qoyitoon immiteete. Gallatolla Kafi televizhiine koco 2016 marnati 6 agene shuune gawaatoon qoppete getone, qoppetochella hannikkecho noonna tunaba, Kafi maccoona wora guude taatoona, obbe beeggim kuxona, gawaatet gawaateena'o ripoortocha giddetete getone, ebomu wotta, no shuuniyano chetina'o, tate bede ga'eena'o gata giddetina'o beete, kuphe ga'eena'o bedda, gata giddetina'o beete, kuphe ga'eena'o mochono hamaachemna'one, nire ga'e toommoche lanach nasirne cinu no bata becheto, ebe nire ga'eena'o tachi ikke nire ga'o beet qoodoch, nire daachena'o atete, baro waana ta shunano, ta shunayena'o ano beddana, beet ga'eena'on aapchi tachi bona, halla aapchi Kaf maccoch ibertinona kaamettinona hinino aadon gaacuna ibeetmoch Ihaate abeno echeto. Hanachi ikkinne kote shirtinna gene ripoorto qoppeeto mochi giitmo hin o gaabetin one, nuni wotta dojjeete mona betelay, dechi beet astedadere sarratenya dechi beet non, ogeto moni dojjeete iya anocha gabiyo, gallame mooni and no bibe kita shapit mo be gatena wotta shappo no ane, tokki reeshoche no, taanna tokki beetta shuunena'on tokki reeshoche, degere no shuunemmo tunon neta gibeneta. Shuunena'o daakkona ikke koce daachittinoyich shuunechina'o qoodon meeto tunoon malletechi, eb aadon gaawe daqqoch shakkiyoch boono qoodon kechemmo tunon gettiteete. Ta waane ta shuuniya bedon, no shuuno la cabere shuunone cabere shuuno tone mana giddecho no tone qoodochoche, indittinona no beeti no koore kexon gawchi inoche quyo no qaawihe, yamo yami inoche, shabaat shabaatona immi inoche tokki inoche beete moyinon tokki shuuno qaawihe. Indittinona, Nasir, ikke mixo cufi ane axxiyano. Ikkoch no tunemmona lekke gaboche hini Kafi Televizhiine wee Kafi shishe televizhiine ado gacci beto getone. Niu tawo ubba no kishona kishona yeshemmonane ikke geppon no koyo hakkimo. Tune baani ne waane amo quye he ne mona ogechone getone. Ta waane quyemmoyina'on ta shuuneto gaata wondi ne raga waatano none. Baro shuuneto ga ne raga waatano none. Anta maco kuxi gabe de moyina'o amena'one. Illa bekko bacha shoch bedo bach tonone. Dacho tunoch ta maco kuxi shuunemmo taane ana wondi shirte gene gawaatoche ta internet moyina'o beete, ta internetocha ta kotet xaa'ena'o beetina'one, kuphe shuunoch ta chiemoche taane getone. Kaamele tekinike phire aade aallona irteebe boono yagoon Kafi guude macce transporte diiddaarena'o biriiteete. Eb tekinike phire aadon neechoch diiddaarena'ochi yaabechina'ona guude gommona transporte yaabe wullena'o giddit qiicoo naadimmone iteete. Diiddaarena'o boono shuune gawaate qoppe xoobon Bongi katamocha gedditeete. Fitsum Tashome. Maccon xaa'oche xaa'o shuurarikkona transporte gatto bihenu ogetone. Tune baani qalli gaannechina'o gijjo kichona boono kemet transporte yaapho tatiyan hinnona geengerikki beetina'ona gaaco imaach tuni beetina'o meetina'one. Eboshin dabbona yaaphona ashi kashooch meqqeqqo geemmoch mosho ciinnim kuxina'o waane wotta woddo quye. Maccoch gaaco immibe transporte kaameelena'o goorgoorona teknike phiron geddeet. Tune baani eb teknike maashino guure daqqono tuneba woraafe daqqona aallo bi tunona bare wohi kitaamito sha'ona woxxoch gibe boono yagon diiddaarena'o boono ihaatiye xoobona tiijjitet. Keejja maadabbe qemoch Boongi katamoch gawaatebe yagit Makir daqqe keemo, Buno daqqe guttoona Baarti daqqe ikke macce transporte qelli diiddaare nayena'o tune beeta yaabechina'o eb maashino beemi qayona irteebe boono yagono gettitet. Beshona eb irton biishoch kotteet shuuraaro andi gooroch gaawe daqqo shaggito bi tunona ebin dabbi shuunoch heechit diiddaare boorde yaabechina'ona Kafi guude gommona transporte yaabe wullenocho naadon gidditet. Kaati ciichona gaaco shittemmocho shalligono immona. Diiddaarena'o boono ihaatiyona transporte gattona koteet sheeron tiichi beet geengerechina'o yaaphe tommoch boono shakki beet miixon mosho beeggim kuto dabbiyemmocho shalligichitet. Daakkona taato waana bekke beet kaamele iiqqe xiishe baachuton taatona immi qayona shahe aahena'o tatemmocho qoyiton immitet. Hano ando dabbine bi beeto. Bongi katame qeejje hulle keemi xuggoch yuniversiti gafe beech ikkikke gennena'o boono qelloona shuune mallo qechi shuunoona daachecho tune boono hakkon getteete. Boongi katame qeejje genno nallafoona gurmaashe mooshe koore kexo bii qoodoona eboommi shuune malloon qechi beet gennena'on dego koonjita shuunemmone ite. Salamoon Tasammich daakkeeshe qoobeete. Boono qelloona shuune malloon qechi boono shuune beet shuune shaahon biriit gennena'o, boono shuunoona daachechina'o tunebe boono womon genne Woynitu Baqqalina genne Woynitu Woldesembet gettiteete. Gogoona goyo gochiyano aronu gaacho. Baakko shiijjano, miimono shiijjo. Ebiicha ta danaa betona ta bushon tamarikkiyo. Ta beemmon ta qeejjaa beto goyoonane. Bare ta taate shuuno aallone, bare ta beetesebo araddayi beto aallo. Taane taan gocha qeejjaa beeti, taane ta bushon tamarikka beeto. Hinin gijja hocha taa kexon neechinne a kexo koto. Kexo kota ana amon darajja illa taach shuuna ana maca a kemo yammalo. Kemma amo kemote kushino aaf taach amona les ikke giishe che kexine ta haggeto. Kushino qorqoro haggo. Illa ta keno xuretone amona aallone. Taane illa bushishon qeejjaa beeti. Echa kexo haggo. Hagga amone ta bushishon tamarkiyo. Iskiribiton goddayat, daftara goddayat. Wond bikiso echabeta bikiso echiyat. Tamarka ana aro beddo. Wottaro che tarafa atattaho. Bare genneena'o boono gallaame shaahanoon yeshoona, shuunooch boono giyemmocho wochoon beshiiteete. Halla ta noomiyo, ta manetiyo, ta bushetiyo, ta indetiyo, halla ebin ciinneti, ebi qaraxa ciinneti, ebin waayeti, halla ebi cuutta mi gabiyo keche beeton, gulbato ciichano keno echano shuune beeton, halla kecha'a bi keno kisho ciinano shuuno bi giyemmo gagaawa. Ebin darajjaya shuuno bi giyemmo gagaawa. And uuchume gennone darajjayto uuchume gennoche aashirumo bedda qaabeete ebi bi darajjaya shuunemmo gaata bi kenoochi gonnoche kiise echoche kecha hane no mane ebiiche keyuwan ta beeto. Boono qelloona shuune malloon qechi shuunooch giit genneena'ochi shuune shuuraaroon biriit Boongi katame qeejje genno nallefoona gurmaashe ibaare mooshe koore kechi wulleeno ebommi hinnoona shuune malloon qechi shuunooch giim genneena'on bariiti noona koore kexo bi iiqqommon degoon geddemmo tunon gettitone. Giisheche mooche tiiji ine asho oogemo bi shaggi beeto. Giisheche baakko kemet boono dufi gaata, boono shiiji gaata yaash meeti be bago tunehete, miimo tuno hakkihete ebich. Kupphe ishuno boonoshin qaawihe. No koore kexo kindii boonoshi no kupphi emmone, tookki ishunocho nooshi qanno beetone, boonoshi and batte be waati shuune qocoon, kupphi iye shoboon shin qaawihe. Ciiroocheno dabbim wochoon beshiitone koore kechi wulleeno genne Firewoot Gessesi. አብዛኛው ወጣቶች shuuno qaawache, bi abbi aafi shuune beet bi abbichon bi abba bichon yechii goyo qaawache, uumiyo qaawache. Ebina mallo qayihe no indeena'o wotta bushisho wodda saaton bi yechi beeto bi inde sheenochiye wodda saaton bi beshi beeto, ebommon noosho bitne qodooch bushishon gawochi koco boonoshin qaawihe. Gawe shuune qocon boonoshi yechem mooch bekkiyo qaawihe. Ebin illa tabesh yemmo kuppe boot no kuppem none. Aduwa showee oogiyooch nihena ooge ddit qiicce daachoon shalligichiyem hinnoona Addis Abebi katamooch goofeet maashiroon beegamoona no shuunaaye Mirata Biraani kiine ariichina'ona tookka yago geddetan dabbo wotteboon. Aduwe daacho aa'e macceena'ochi ooge qiicce daachone. No nihena'o shoween keemmooch waat Xaaliyaanen ikkittinoona beshe daachon deewona kephoche wodoono hakkeemmoch tuniteete. Boongi Yuniversitich kiine dojjechino tunet doono Selemoon Kidaanena tookka no geddet yagoona Aduwe daacho geto Tophiye shawaashoye bara Afrikooch beet macceena'och ubba geece mallatoone gettitone. Daachoye gub meeti Afrike shaweena'o maachi shawee kephoche keyooch boono xallittinooch qiicco kotooch timo tunetoona shawee mallato tunet goppira goppache qaxareena'on Tophiyoche kito boono hakkoono kiine ariichino biriitone. Eb ooge daachon shalligichiyemmona kiino tune i waammi shiijjeroch beshem maashuuro diireta qayoyich qecho tunete. Ebin beeggimmona kiine ariichino boyito beete. ኖች አባቶቻችንና ዛሬ ላይ ስለ አድዋ ብዙ ማለት ኢትዮጵያ እና ኢትዮጵያዊነት እስከ ዛሬ እንዲህ ባለ ጠንካራ በሆነ መሰረት ላይ እንዲጣል ያደረገው አስተዋጽኦ ቀላል አይደለም ለማለት ነውና። 128 natiye gub showe inde katame tunet Addis Abebi katamooch goofeet maashuro Tophiye bi hallit meeti kiinena oche timoona showena tatem daqqoona goofiyo worganikkimone. Afrikoocho ebommono ageteeti koochoye xallittinoon bekkee mallato kotiyaanone. Teeknooloojino tune ba xurittino quyeet goofiyee daqqoona iiqqech maashuroone shuuneeto. ትውልዱ በተለይ ይሄ አሁን ያለንበት የእኛ ትውልድ ከአድዋ ምን ይማራል? አድዋ በመሰረታዊነት አባቶቻችን ኢቭን አንድ ስለሆኑ አይደለም የዘመቱት፣ አንድ አይነት ቋንቋም ስላወሩ አይደለም የዘመቱት። ግን ሀገር የምትባለው ትልቋ ፒክቸር አንድ አድርጋቸዋለች። And beet shiijjeroo Aduwe daachoochee amoon doyye? No nihena'o ikko boono tunetooch ikke noonoono boono yibbaatetooch toonone tookki ginne gaddooch boono diito, ikke sheweech getoona baache. And beet shiijjeroo barbarittine shalligoochee kewona bi beet shuunee xaa'ooch wullittinoon kechi bee bare Aduwe daachoon koberiya beddiye. Ciiroocha dojjechino Selemoon nooye bara beetina'o Aduwe daachoyich immi beet oogiyoon noowo imma bedde hone immi wochoon beshiitone. Shuchchet no ade dabbechina'ot hanachich qannes goore hanena'o ittosh dabbi bee yagisna'on shaayete hanena'on Giddiyoona Tsiyoon Taaddel yago geddet. Echet no ade qannayena'ona tookki digge yago.